Kwōjarjar. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ, ilo iien Bible study, ilo iien ad itok im prayer meeting, iien otemjej, bwe jen anjọ. O Jisōs, koṃṃool. Ilo aō kile minister ilo iien bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok jibboñōn in rainin, Irooj Jisōs. Kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo am itok jar kōn kajjitōk kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien service kein, ilo iien kabuñ kein am. Eḷaptata jibboñōn kein kōmij itok aolep raan wōt. Ij jar bwe Irooj Jisōs ilo am itok, kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr juon kajoor kōmin eñjake ilo am deḷọñtok ilo jikin jar in. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs, ilo am itok kōmin itok ilo am kwōle, kōmin itok ilo am maro. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn ke kōmij imminene, ak kōmij itok kōn ke ewōr juon aikuj ilo būruōm, ewōr juon kōṇaan kōm kōṇaan, ej kōn obrak eo an Jetōb Kwōjarjar. Im ij jar bwe Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj, ro me rej jañin kar jino aer eñjake, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jino aer eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōṃṃan bwe ro rej jañin kar jino kōnono kōn lo ko, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jino aer kōnono, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj iien kein kajjojo. Ña ij jar kōn Sunday kein ilo jibboñ, ilo jota, ilo an armej kobatok, Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ren eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ilo aer itok im jijet ilo jea kein, en wōr juon eñjake ilo er, Irooj Jisōs. En wōr juon kajoor in eñjake ilo aer deḷọñtok ilowaan church, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj an ministry. Ña ij lewōj iien kein an kōrā ilo Taije, iien kein an youth. Ña ij jar kōn iien kein an ṃaan, iien kein an young adult, Irooj Jisōs. Iien koba kein an ajri jidikdik rein nejim, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr juon ṃakūt ilo kajoor, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj itok im uñūr kōm, uñūr būruōm im uñūr kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Ña ij jar im ij lewōj iien life group, Bible study kein, Irooj Jisōs. Kwōnaaj ṃakūt, eṃṃakūt Jetōb Kwōjarjar ilo kōm im kobrak kōm. Kōmij claim e ilo iien kein ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Ilo Maui kab Dallas, ewōr kōttōpar ko, 3.5 million ilo kajjojo allōñ. 30,000 ilo Springdale, 50,000 ilo Enid. Barāinwōt 30,000 ñan FIC. Hallelujah. Ewōr jet epojak in jar? Hallelujah. Jet nōṃba ko me rej nōṃba, bōtab Anij ej kalimjek men kein āinwōt jet men jiddik. Kwōpojak in ke jar? Hallelujah. Ilo ad naaj kile kōrā in rūkaki Emiḷap en wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo finance. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn finance Anij, koṃṃool kōn kajjojo baaṃle kein, Irooj Anij, im kwōj letok ñan er jikin jerbal. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn ke kwe in kwaar kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan im lo jeraaṃṃan Anij. Im kōmin jeḷā ke Anij ej kwe eo jinoin tata ilo aṃ lewōj, ilo aṃ letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioom Anij, ioon baaṃle kein. Eḷaptata ajri rein nejim ilo aer katak barāinwōt, kwōj kōṃṃan bwe Anij kōmin lo jeraaṃṃan. Im ña ij jar kōn kajjojo baaṃle kein bwe kwōnaaj letok breakthrough, kwōnaaj letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Barāinwōt kajjojo eklejia kein ilo am tōmak kōn nōṃba kein, Irooj Anij. Ña ij jar kōn finance kein kajjojo Anij, bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en increase, kwōnaaj bōktok elōñ baaṃle, kwōnaaj bōktok elōñ businessman, businesswoman, ilo aer naaj leḷọk Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin loe joñak kein Anij, kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo eklejia kein ilo am tōmak kōn nōṃba kein, ilo aṃ kar kōllaajraki Anij im letok ioon ri tōl rein aṃ. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj letok ñan kōm jeraaṃṃan eḷaptata Anij. Kōṃṃan bwe ilo am pukot finance Anij, kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe finance en flow Anij. Kōmij tōmak bwe Anij ilo am kōṃṃan im tōmak kōn nōṃba kein ilo kajjojo eklejia kein Anij, kwe eo kwōnaaj bōktok, kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe en increase. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōmij nōbar eok kōn ke Anij kōm ar jab lo men kein, ak kwe eo kwōj kōṃṃan bwe kōmin loe. Anij, im eñin ilo jibboñōn in rainin ilo am itok bwe kōmin bar kaṃṃoolol eok im kūr ñan eok kōn ke kōm jeḷā ke kwe eo kwōj letok im kwe eo kwōj kōpeḷḷọk. Āindein Anij kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn vision kein ad. Ilo ad naaj kajjuḷọk peid ñan poster kein, 12, 120. Barāinwōt 530. Ewōr jet epojak in jar kōn vision kein. Ilo ad tōmak kōn tuiōñ, turōk, turilik, kab turear. Hallelujah. Eba eḷaññe inaaj riiti tok ñan Jabōn Kōnnaan 29 im 18. Eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Eñin ej kōṇaan eo. Jen jar kōn vision kein ilo ad naaj kile kōrā in rūkaki in jined. Hallelujah. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Kwōj lo am kajjuḷọk peim Irooj ñan vision kein ruo. Ilo aṃ kar kōjeraaṃṃan taktō in jemām, barāinwōt pastor in jinem, kōmij tōmak kōn 1,200 congregation Irooj. Kwōnaaj raise up elōñ ro renaaj diwōjḷọk im tōpar kajjojo jikin kein ilo peḷaakin laḷ in. Irooj, kwōnaaj letok ñan kōm wāween am diwōjḷọk. Jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn letok ñan kōm Irooj Jisōs bwe kōmin tōpar aolepen jikin kein Irooj. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan vision in barāinwōt rein Irooj Jisōs. Letok ñan er peran, letok ñan er kajoor ilo aer kajutak jikin jar. Kōmij tōmak Irooj 525 kōmnaaj fulfill e 1,200 jikin Irooj. Ilo am barāinwōt tōmak kōn 120,000 armej, soul an armej renaaj itok ñan jerbal in. Irooj kōṃṃan bwe kōmin maroñ in peran diwōjḷọk im tōpar būruon armej rein bwe kōmin maroñ meet e joñan nōṃba in im kwaar likūt ilo būruon taktō in jemām. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn vision in im kwaar likūt ioon pād rūkaki in jemām. Ij jar Irooj Jisōs, kwōj lo vision in an ri-Ṃajeḷ. Kōmij tōmak kōn 500 jikin Irooj. Kwōnaaj kōpeḷḷọk aolepen state. Kwōnaaj kōpeḷḷọk Hawaii. Kwōnaaj kōpeḷḷọk Pacific. Kwōnaaj kōpeḷḷọk Ṃajeḷ Island. Aolepen outer island kein ilo Ṃajeḷ Irooj. Ij jar center kein emān Irooj Jisōs. Lewōj Mājro Irooj, lewōj bukwōn kein. Kōpeḷḷọk būruon elōñ owner Irooj Jisōs. Bwe kōmin maroñ in meet e joñan in 500 Irooj Jisōs. Kwōnaaj raise up elōñ tikōn Irooj ñan rūkaki ñan diwōjḷọk. Kwōnaaj kōnono ilo būruon rūkaki rein ñan willing ñan diwōjḷọk im tōpar kajjojo jikin kein Irooj. Kwōnaaj raise up jiroñ im likao Irooj Jisōs ilo aer ba ña e, jilkinḷọk eō bwe in maroñ in kajutak jikin Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn 500 jikin. Kōmij lewōj 30,000 ri-Ṃajeḷ, kajjojo ri-Ṃajeḷ rein im rej pād ilo bukwōn kein Irooj Jisōs. Ijekein ilo mainland Irooj, aolepen jikin kein Irooj im elōñ ri-Ṃajeḷ. Kwōn kōṃṃan bwe kōmin maroñ in tōpar būrueir. Letok ñan kōm kajoor, letok ñan kōm peran. Jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween aṃ tōpar būrueir Irooj. 525 Irooj kōmij jar bwe kōmin fulfill e vision in an ri-Ṃajeḷ. Lewōj vision kein ruo Irooj Jisōs im kwaar kōjeraaṃṃan rūkaki rein. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt, amen. Jouj im jar kōn building project. Ij tōmak elōñ project ko rej bōk jikier ilo building in. Barāinwōt extension ko kajjojo. Jen jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. En kōpeḷḷọk kōjām ñan rein otemjej barāinwōt family ko bwe ren kōpeḷḷọk, ren volunteer. Eñin ej kōttōpar eo bwe building kein ren dedeḷọk. Jouj jen own, jen jab rent. Amen. Sam 127 ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Jouj jen jar, ilo an ej kile tikōn. O Jisōs kōmij jar, kōmij jar im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn letok elōñ jikin jar ko ñan eklejia in Anij. Kōmij jar kōn project kein rej bōk jikier Anij. Kōmij jar kōn Ṃajeḷ Island Anij. Kwōnaaj kake, kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃwiin Ṃajeḷ en dedeḷọk im continue an ettōr ilo iiō in ej pedotok Anij. O Jisōs kōmij aje waj aolep building kein an ri-Ṃajeḷ. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin jab rent e ṃōkein ak kōmin own e Anij. Kwe kwōnaaj letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ñan kōm bwe kōmin jeḷā manage e finance kein aṃ Anij. Ij jar kōn rūkaki rein ilo aer lo elōñ jikin kein rej available ñan ekkal Anij, kwōnaaj letok plan ko reṃṃan ñan ioer Anij. Ij jar im aje waj Pastor Tan im Pastor Pete ilo aṃ kar letok elōñ plan ko reṃṃan ñan ioerro bwe erro lo jikin kein remaroñ ekkal im kōṃṃan bwe en diwōjḷọk elōñ rūkaki Anij. O Jisōs, kōmij jar kōn project, kōmij jar kōn supply, kōmij jar kōn material. Kwōnaaj kake ñan kōm ilo iiō in Anij. Kwōnaaj continue iiō in bwe en dedeḷọk 24. Kōn plan ko aṃ reṃṃan kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk. Im kōṃṃan bwe kōmin ettōr lowaan 25 Anij. Ij jar kōn building kein aolep an ri-Ṃajeḷ kōmij service ilowaer Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe ren dedeḷọk. Ij jar kōn ṃwiin joñoul Anij ilo an rūkaki rein lo ijin ṃaan ke enaaj ra kōmij tōmak kwōnaaj kake. O Jisōs, ilo aṃwōj itok im kōṃṃan aṃwōj juon ṃōttan joñoul im teḷejiet. Men kein rej bōk jikier bwe en maroñ eddek ilowaan ṃwiin iṃōṃ Anij. Kōmij jar kōn floor in, kōmij jar kōn floor in Anij ke enaaj dedeḷọk rug in an Anij. Ij jar kōn elōñ chair renaaj deḷọñtok reṃṃanḷọk Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃōn jar in aṃ en eṃṃanḷọk ilo iiō in ej pedotok Anij. Ij jar im aje waj building in, kōmij jar kōn ijin laḷ Anij, kōṃṃan bwe en continue im dedeḷọk. En dedeḷọk shower in jān ṃaan, bathroom kein Anij ij jar. Im room kein ilo ṃōn jar in kwōnaaj letok plan ko reṃṃan ilo iiō in ej pedotok. O Jisōs, ij jar kōn aolep building project kein kwaar kōṃṃan bwe ṃōn jar kein ren jutak. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin jab rent ak kōmin own. Im armej rein rej itok im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr rej itok im lo ṃōn jar kein renaaj jino aer deḷọñ. Āindein ij jar im aje waj aolep building kein, ekoba Dallas, Maui, ilo aṃ leḷọk plan ko reṃṃan ñan rūkaki rein kōmij jar. Ij jar im aje waj er ilo jibboñ in rainin Anij. Kajjojo extension an King's Chapel Marshallese, kona kein emān ilo state America Anij kwōnaaj kake. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ṃōkein ilo an rūkaki rein kōṃṃane jerbal in aṃ ilo extension in kwōnaaj kake ñan er ilo rainin im wiik in. Āindein ij jar kōn aolep building in, kōmij kaṃṃoolol eok kōn building kein. Āinwōt waan Noah aṃ kar kōṃṃane Anij, kōmij tōmak kwōnaaj kake. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij, ijo kwōj pād ie. Jibwe pein armej ṇe tūruṃ. Jeḷā kwōj ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj. Irooj, koṃṃool kōn prayer meeting in, armej rein. Kōjeraaṃṃan kōm, aolep ṃakūtkūt kein rej kōṃṃan ilo rainin. Jipañ kōm ilo men otemjej, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ewōr. Kaṃṃoolol Irooj. Ededeḷọk prayer meeting in. Jeḷā aolep rej lukkuun ruṃwij. Eṃōj. Elōñ ke?